ꓥꓪ ꓠꓴꓽ ꓗꓷ ꓠꓲꓹ ꓠꓵ ꓢꓲꓽ ꓙꓬ ꓟꓳꓻ ꓠꓲꓹ ꓫꓵ ꓔꓬ ꓟ ꓠꓲꓹ ꓠꓵˍ ꓟ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓠ ꓠꓹ ꓢꓳ꓿ ꓮ ꓬꓲꓼ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓮꓸ ꓞꓲ ꓠꓬꓲ ꓟ ꓐꓳ꓿ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓧꓪꓹ ꓧꓪ ꓠꓬꓲꓸ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓝꓮꓲ ꓕꓲ ꓧꓪꓹ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓑ ꓙꓽ ꓓꓴ ꓬꓲ ꓙꓵ ꓛꓲ ꓡꓳ꓿ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓮ ꓡꓲ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓢꓴ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓕꓱ ꓟ ꓠ ꓠꓹ ꓔꓬ ꓐꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓟꓲ ꓓꓳꓽ ꓖꓶ ꓓꓴ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓞꓲ ꓡꓯ꓿ ꓮ ꓟꓶ ꓣꓳ ꓢꓳ ꓣꓴ ꓔꓬ ꓟ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓕꓳ ꓠꓶꓻ ꓗꓷ ꓟ ꓬꓲꓻ ꓙꓬ ꓐꓯˍ ꓟ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓢꓳ ꓣꓴ ꓔꓬ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓗꓳꓸ ꓡ ꓟ ꓕꓲ ꓙꓵꓹ ꓗꓪ ꓥ ꓟꓲ ꓞꓼ ꓐꓳ ꓬꓲ ꓢꓯꓼ ꓒꓲꓼ ꓬꓰˍ ꓠꓬ ꓛꓲ ꓒꓯꓹ ꓕꓳꓼ ꓓꓴ ꓗꓷ ꓡꓰˍ ꓥꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓔꓯ ꓢꓳ ꓣꓴ ꓗꓷ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓬꓲꓼ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓐꓳ ꓞꓼ ꓐꓳ ꓬꓲ ꓢꓯꓼ ꓒꓲꓼ ꓬꓰˍ ꓡꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓮ ꓡꓲ ꓡꓳ ꓫꓵꓽ ꓔꓯ ꓐꓯˍ ꓟ ꓥ ꓡ ꓐꓰ ꓮ ꓟꓶ ꓣꓳ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓐꓰ ꓠꓬꓲ ꓕꓳꓼ ꓕꓲ ꓕꓳꓼ ꓗꓪ ꓢꓳ ꓠ ꓗꓹ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓞꓼ ꓐꓳ ꓬꓲ ꓢꓯꓼ ꓒꓲꓼ ꓬꓰˍ ꓟ ꓠꓬ ꓮ ꓡꓲ ꓡꓳ ꓫꓵꓽ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓖꓶ ꓔꓬ ꓟ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓡꓯꓼ ꓫꓵ ꓝꓸ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓢꓳ ꓣꓴ ꓓꓴ ꓙꓰ ꓡꓯ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓖꓶ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓬꓲꓼ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓐꓳ ꓞꓼ ꓐꓳ ꓬꓲ ꓢꓯꓼ ꓒꓲꓼ ꓬꓰˍ ꓟ ꓐꓯˍ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓐꓯꓼ ꓐꓯꓼ ꓟꓴ ꓟ ꓜꓽ ꓓꓴ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓥꓳ꓿ ꓬꓳ-ꓐꓲ ꓕꓳ ꓶ ꓛꓳꓼ ꓕꓱ ꓛꓳꓼ ꓝꓲ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓞꓼ ꓐꓳ ꓬꓲ ꓢꓯꓼ ꓟꓽ ꓙꓳˍ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓜꓽ ꓓꓴ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓞꓼ ꓐꓳ ꓬꓲ ꓢꓯꓼ ꓟꓽ ꓙꓳˍ ꓠꓬꓲ ꓐꓯꓼ ꓐꓯꓼ ꓟꓴ ꓟ ꓜꓽ ꓓꓴ ꓥ ꓡꓳ ꓐꓯˍ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓽ ꓜꓽ ꓓꓴ ꓔꓯ ꓟꓳꓸ ꓗꓪ ꓐꓯ ꓬꓯꓼ ꓔꓬ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓬꓲꓼ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓐꓳ ꓮ ꓟꓶ ꓣꓳ ꓜꓽ ꓓꓴ ꓔꓯ ꓟꓳꓸ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓐꓯꓼ ꓐꓯꓼ ꓟꓴ ꓟ ꓜꓽ ꓓꓴ ꓖꓳ ꓟ ꓠꓬ ꓞꓼ ꓐꓳ ꓟꓽ ꓓꓯꓹ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓥꓳ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓗꓪ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓔ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓬꓲꓼ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓐꓳ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓠꓴ ꓐꓲ ꓥꓪ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓚ ꓢꓴ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓙꓳˍ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓚ ꓢꓴ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓰ ꓙꓳˍ ꓥ ꓟꓲ ꓐꓯꓼ ꓐꓯꓼ ꓟꓴ ꓟ ꓜꓽ ꓓꓴ ꓗꓷ ꓡꓰˍ ꓐꓷˍ ꓕꓯ ꓠꓽ ꓞꓼ ꓐꓳ ꓟꓽ ꓧꓳꓽ ꓔ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓗꓹ ꓥ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓰ ꓙꓽ ꓜꓲꓼ ꓢꓳ ꓓꓴ ꓬꓰ ꓡꓯ ꓐꓯ ꓖꓶ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓠꓴ ꓥꓪ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓚ ꓢꓴ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓙꓳˍ ꓡꓳ꓿ ꓮ ꓟꓶ ꓪ ꓜꓲ ꓪꓰ ꓛꓬ ꓗꓪ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓚ ꓢꓴ ꓥ ꓟꓲ ꓐꓯ ꓖꓴ ꓟꓽ ꓓ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓞꓼ ꓐꓳ ꓟꓽ ꓓꓯꓹ ꓟ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓫꓵꓽ ꓠꓬ ꓖꓳ ꓗꓪ ꓚ ꓖꓶ ꓔꓬ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓡꓱꓸꓼ ꓟꓽ ꓥ ꓬꓲꓼ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓐꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓚ ꓕꓯ ꓞꓼ ꓐꓳ ꓬꓲ ꓢꓯꓼ ꓙꓳ ꓙꓳ ꓐꓰ ꓚ ꓖꓶˍ ꓟ ꓠꓬ ꓜꓽ ꓓꓴ ꓖꓳ ꓟ ꓜꓽ ꓟꓬꓽˍ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓗꓹ ꓫꓵꓽ ꓥꓳ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓡꓳꓸ ꓟ ꓡꓳ꓿ ꓮ ꓟꓶ ꓔꓯ ꓗꓪ ꓐꓯꓼ ꓐꓯꓼ ꓟꓴ ꓟ ꓜꓽ ꓓꓴ ꓐꓯˍ ꓟ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓖꓶ ꓔꓬ ꓡ ꓬꓲꓼ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓐꓳ꓿ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓽ ꓬꓲ ꓢꓯꓼ ꓜꓽ ꓓꓴ ꓗꓪ ꓟꓽ ꓓꓯꓹ ꓦ ꓗꓪ ꓔꓯꓺ ꓓꓴ ꓠꓬ ꓡꓱꓻ ꓟꓵꓽ ꓟꓴ ꓗꓹ ꓟ ꓔꓯ ꓔꓯ ꓥ ꓐꓰ ꓟꓳꓸ ꓖꓶ ꓓꓴ ꓢ ꓕꓱ ꓞꓲ ꓥꓪꓽ ꓝꓲꓸ ꓞꓲ ꓛꓳꓽ ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓐꓳ ꓖꓶ ꓔ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓠꓬ ꓡꓱꓻ ꓟꓵꓽ ꓟꓴ ꓗꓹ ꓠꓬꓲ ꓥꓪ ꓡꓰ ꓒꓲꓼ ꓓꓳ ꓗꓷˍ ꓥꓳ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯˍ ꓥ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓬꓲꓼ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓐꓳ ꓬꓲꓻ ꓛꓵꓼ ꓐꓰ ꓬꓲꓻ ꓞ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓔꓯꓺ ꓢꓲ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓔ ꓥ꓿ ꓖꓳ ꓕꓲ ꓟꓵꓽ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓬꓲꓻ ꓡꓱꓻ ꓓꓴꓽˍ ꓐꓰ ꓬꓲꓻ ꓞ ꓓꓴꓽ ꓐꓰ ꓬꓲꓻ ꓛꓵꓼ ꓓꓴꓽ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓙꓳˍ ꓥ ꓙꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓬꓲꓻ ꓛꓵꓼ ꓓꓴꓽˍ ꓐꓰ ꓬꓲꓻ ꓞ ꓓꓴꓽ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓙꓳ ꓢꓲ ꓬꓲꓻ ꓛꓵꓼ ꓓꓴꓽ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓮ ꓡꓲ ꓥꓳ ꓪ ꓠꓻ ꓢꓴ ꓒꓬꓽ ꓢꓴ ꓟꓽ ꓠꓹ ꓟꓽ ꓒꓬꓽ ꓢꓴ ꓐꓱ ꓶ ꓣꓱꓽ ꓬꓯꓼˍ ꓟ ꓥ ꓢꓲ ꓬꓲꓻ ꓞ ꓓꓴꓽ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓠꓻ ꓢꓴ ꓒꓬꓽ ꓢꓴ ꓖꓳ ꓗꓪ ꓣꓱꓽ ꓬꓯꓼˍ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓴ ꓐꓰ ꓥꓪ ꓥ ꓟꓲ ꓬꓲꓼ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓐꓳ ꓣꓳ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓓꓴꓽ ꓙꓽ ꓠꓬꓲˍ ꓕꓯ ꓠꓻ ꓢꓴ ꓒꓬꓽ ꓢꓴ ꓥ ꓐꓷˍ ꓕꓯ ꓠꓽ ꓬꓲꓻ ꓞ ꓔꓯ ꓣꓱꓽ ꓬꓯꓼ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓐꓷˍ꓿ ꓠꓻ ꓢꓴ ꓒꓬꓽ ꓓꓴ ꓟꓽ ꓙꓳˍ ꓢꓴ ꓠꓬ ꓬꓲꓻ ꓛꓵꓼ ꓔꓯ ꓣꓱꓽ ꓬꓯꓼˍ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓕꓲ ꓡꓲ ꓐꓰ ꓣꓱꓽ ꓬꓯꓼˍ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓖꓳ ꓠꓬꓲ ꓫꓵꓽ ꓔ ꓗꓷ ꓐꓷˍ ꓠꓬ ꓡꓱꓻ ꓟꓵꓽ ꓟꓴ ꓗꓷ ꓡꓰ ꓠꓬꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓽ ꓘꓴ ꓣꓴ ꓢꓲ ꓒꓲꓼ ꓓꓳ ꓗꓷˍ ꓥ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯˍ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓟꓯꓽ ꓟꓯꓽ ꓟꓴ ꓟ ꓜꓽ ꓓꓴ ꓐꓯꓼ ꓐꓯꓼ ꓟꓴ ꓟ ꓜꓽ ꓓꓴ ꓞꓼ ꓐꓳ ꓬꓲ ꓢꓯꓼ ꓟꓽ ꓓꓯꓹ ꓟ ꓜꓽ ꓓꓴ ꓖꓳ ꓟ ꓠꓬ ꓡꓱꓻ ꓟꓵꓽ ꓟꓴ ꓗꓹ ꓟ ꓔꓯ ꓔꓯꓺ ꓬꓯꓼ ꓓꓴ ꓙꓳˍ ꓐꓷ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯ ꓖꓶ ꓠꓲꓹ ꓫꓵ ꓥ꓿ ꓝꓮꓲ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓗꓪ ꓝꓴꓲ ꓔꓯ ꓘꓴ ꓣꓴ ꓗꓷˍ ꓕꓯ ꓦ ꓗꓪ ꓛꓳꓽ ꓒꓯꓹ ꓔꓯ ꓬꓲꓻ ꓙ ꓟꓽ ꓐ ꓡ ꓐꓯˍ ꓟ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓗꓹ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲꓼ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓐꓳ ꓞꓼ ꓐꓳ ꓬꓲ ꓢꓯꓼ ꓒꓲꓼ ꓬꓰꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓗꓪ ꓝꓴꓲ ꓔꓯ ꓘꓴ ꓣꓴ ꓗꓷˍ ꓕꓯ ꓛꓳꓽ ꓒꓯꓹ ꓔꓯ ꓬꓲꓻ ꓙ ꓟꓽ ꓐ ꓡ꓿ ꓮ ꓡꓲꓳ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓚ ꓕꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓢꓯꓼ ꓒꓲꓼ ꓬꓰˍ ꓠꓬꓲ ꓖꓳ ꓗꓪ ꓮꓽ ꓢꓲ ꓫꓬ ꓟ ꓦ ꓪꓽ ꓠꓬꓲˍ ꓟ ꓟꓽ ꓔ ꓞꓹ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓗꓹ ꓥ ꓐꓰ ꓠꓸ ꓠꓹ ꓟꓶ ꓢꓴ ꓠꓸ ꓑꓳ ꓗꓪ ꓬꓲꓻ ꓙ ꓓꓴ ꓟꓽ ꓙꓳ꓿ ꓬꓲꓼ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓐꓳ ꓳ ꓖꓳ ꓟ ꓠꓬ ꓞꓼ ꓐꓳ ꓬꓲ ꓢꓯꓼ ꓒꓲꓼ ꓬꓰꓳ ꓟꓽ ꓥ ꓡꓯ꓿ ꓠꓴ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓥꓪ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓢꓳ ꓣꓴ ꓓꓴ ꓬꓰ ꓡꓯ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓠꓲꓹ ꓫꓵ ꓥ꓿ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲꓼ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓐꓳ ꓠꓴ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓥꓪ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓞꓼ ꓐꓳ ꓬꓲ ꓢꓯꓼ ꓒꓲꓼ ꓬꓰˍ ꓟ ꓮ ꓡꓲ ꓔ ꓮ ꓡꓲ ꓐꓲ ꓢꓲ ꓢꓷꓸ ꓔ ꓠꓴ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓞꓼ ꓐꓳ ꓓꓯꓹ ꓟ ꓥꓪ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓞꓼ ꓐꓳ ꓓꓯꓹ ꓟ ꓮ ꓡꓲ ꓐꓲ ꓢꓲ ꓢꓷꓸ ꓔ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯˍ ꓕꓯ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓚ ꓢꓴ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓠ ꓠꓹ ꓢꓴ ꓬꓲꓻ ꓙ ꓓꓴ ꓟꓽ ꓙꓳˍ ꓟ ꓬꓲ ꓢꓯꓼ ꓒꓲꓼ ꓬꓰˍ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓥꓳ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓗꓪ ꓔꓱꓹ ꓔꓱꓹꓼ ꓡꓰ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓔ ꓥ꓿ ꓝꓮꓲ ꓠꓬꓲ ꓫꓵꓽ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓛꓲ ꓕꓳꓼ ꓓꓴ ꓗꓷ ꓡꓰꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓡꓳ꓿ ꓮꓽ ꓢꓴ ꓬꓲ ꓢꓯꓼ ꓒꓲꓼ ꓬꓰˍ ꓟ ꓠꓽ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓔꓯ ꓔꓱꓹ ꓔꓱꓹꓼ ꓚ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓟꓽ ꓐ ꓡ꓿ ꓝꓮꓲ ꓖꓳ ꓟ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓞꓲ ꓚ ꓗꓷ ꓗꓸ ꓠꓯꓸ ꓠꓸ ꓠꓹ ꓗꓷˍ ꓟꓲ ꓖꓳ ꓟ ꓔꓯ ꓛꓳ ꓟꓽ ꓐ ꓡ ꓟ ꓠꓬ ꓞꓼ ꓐꓳ ꓬꓲ ꓢꓯꓼ ꓒꓲꓼ ꓬꓰˍ ꓟ ꓥꓳ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓓꓽ ꓪꓴꓸ ꓕꓲ ꓕꓳꓼ ꓗꓪ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓢꓳˍ ꓡꓳ꓿ ꓝꓮꓲ ꓠꓬꓲ ꓕꓳꓼ ꓕꓲ ꓕꓳꓼ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓛꓲ ꓕꓳꓼ ꓕꓲ ꓗꓷ ꓡꓰ ꓥꓳ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯˍ ꓥ꓿ ꓮ ꓶ ꓬꓲꓼ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓐꓳ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬ ꓛꓲ ꓕꓳꓼ ꓓꓴ ꓗꓷ ꓡꓰˍ ꓥꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓽ ꓣꓳ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓢꓲ ꓡꓰ ꓢꓳ ꓓꓴ ꓙꓳˍ ꓥ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬ ꓕꓱ ꓟ ꓮ ꓡꓲ ꓐꓱ ꓫꓵꓽ ꓥ꓿ ꓬꓲꓼ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓐꓳ ꓬꓲ ꓢꓯꓼ ꓒꓲꓼ ꓬꓰ ꓗꓸ ꓠꓯꓸ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓘꓶꓸ ꓖꓶˍ ꓟ ꓟꓸ ꓖꓶˍ ꓥ ꓟꓲ ꓢꓴ ꓟꓳꓻ ꓟꓽ ꓟꓵ ꓢꓲ ꓛꓲ ꓕꓳꓼ ꓓꓴ ꓗꓷ ꓡꓰꓳ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯ ꓫꓵꓽ ꓬꓰ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓥ ꓐꓷˍ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓕꓱ ꓟ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓐꓰ ꓧꓪꓸ ꓛꓲ ꓠ ꓗꓹ ꓡꓳ꓿ ꓮ ꓡꓲꓳ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓞꓼ ꓐꓳ ꓟꓶ ꓡꓰꓳ ꓥꓪ ꓠꓽ ꓞꓼ ꓐꓳ ꓓꓯꓹ ꓡꓳ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓠꓴ ꓫꓸ ꓕꓱ ꓘꓶꓽ ꓠꓬ ꓘꓪꓽˍ ꓟ ꓡꓰ ꓫꓸ ꓕꓱ ꓔꓬ ꓐꓷ ꓠꓬ ꓠꓴ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓞꓼ ꓐꓳ ꓟꓽ ꓓꓯꓹ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓬꓲꓼ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓐꓳ ꓛꓲ ꓡꓲ ꓐꓬ ꓡꓰˍ ꓟ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓐꓷˍ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓖꓶ ꓠꓴ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓞꓼ ꓐꓳ ꓟꓽ ꓓꓯꓹ꓿ ꓞꓼ ꓐꓳ ꓟꓽ ꓓꓯꓹ ꓢꓴ ꓖꓳ ꓓꓱ ꓣꓳ ꓢꓯꓼ ꓟꓬ ꓝꓸ ꓟꓶ ꓔ ꓡꓳ꓿ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯ ꓟꓽ ꓠ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓛꓲ ꓕꓳꓼ ꓓꓳ ꓗꓷ ꓡꓰˍ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓥ꓿ ꓞꓼ ꓐꓳ ꓬꓲ ꓢꓯꓼ ꓒꓲꓼ ꓬꓰ ꓗꓸ ꓠꓯꓸ ꓢꓸ ꓡꓰ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓞꓼ ꓐꓳ ꓬꓲ ꓢꓯꓼ ꓟꓽ ꓒꓲꓼ ꓬꓰ ꓕ ꓑꓳꓸ ꓠꓬ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓗꓹ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓐꓷ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓠ ꓠꓹ ꓢꓴ ꓐꓴ ꓣꓱꓽ ꓛꓰ ꓟꓽ ꓙꓳ꓾ ꓠ ꓠꓹ ꓢꓴ ꓐꓴ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓫꓸ ꓡꓰ ꓓꓴ ꓟꓽ ꓙꓳ꓾ ꓠ ꓠꓹ ꓢꓴ ꓐꓴ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓟꓽ ꓓꓵꓽ ꓡꓰ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓗꓹ ꓫꓵꓽ ꓥꓳ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓲꓹ ꓠꓵˍ ꓟ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓠ ꓠꓹ ꓢꓴ ꓐꓴ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓙꓽ ꓜꓲꓼ ꓡꓰ ꓠꓹ ꓟ ꓔꓯ ꓥꓳꓽ ꓐꓯˍ ꓕꓯ ꓟꓲ ꓡꓳꓸ ꓒ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓐꓯ ꓠꓲꓹ ꓫꓸ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓓꓰꓽ ꓟꓽ ꓞꓲ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓖꓶ ꓐꓯ ꓠꓲꓹ ꓫꓸ ꓥꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓟꓲ ꓡꓳꓸ ꓒ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓥ ꓠꓬ ꓦ ꓡꓱ ꓢꓴ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓔꓯ ꓒꓵꓽ ꓠꓯꓹ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓢꓷꓸˍ ꓡꓳ꓿ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓔꓬ ꓥꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓝꓮꓲ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓔꓯ ꓠꓽ ꓒꓵꓽ ꓠ ꓗꓹ ꓟ ꓠꓽ ꓠ ꓗꓹ ꓟ ꓐꓰ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓔꓬ ꓥꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓔꓯ ꓟꓳꓻ ꓓꓳ ꓫꓵꓸ ꓢꓲ ꓒꓴ ꓡꓰ ꓧꓪ ꓚꓳ ꓔꓬ ꓕꓱ ꓟ ꓮ ꓡꓲ ꓗꓷ ꓡꓰ ꓥꓳ ꓪꓯ ꓢꓴ ꓡꓰ ꓟꓳꓻ ꓟꓽ ꓟꓵ ꓗꓷ ꓡꓰˍ ꓟ ꓕꓱ ꓟꓽ ꓥꓳ꓿ ꓛꓲ ꓕꓳꓼ ꓕꓲ ꓗꓷ ꓡꓰꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓫꓵꓽ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓬꓰˍ ꓐꓷ ꓬꓲꓼ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓐꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓴ ꓐꓰ ꓥꓪ ꓧꓪꓸ ꓛꓲ ꓓꓴ ꓓꓽ ꓟ ꓙꓳˍ ꓥ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓟꓲ ꓧꓳꓽ ꓢꓴ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓒꓵꓽ ꓧꓪ ꓙꓲ ꓧꓪ ꓔꓶꓸ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓬꓰ ꓕꓯ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓠꓽ ꓢꓴ ꓮ ꓡꓲ ꓬꓰ ꓠꓽ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓬꓰ ꓗꓷ ꓐꓷ꓿ ꓖꓳ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓚꓲꓸ ꓛꓬ ꓞꓼ ꓐꓳ ꓬꓰ ꓟꓽ ꓒꓬꓱꓼ ꓡꓺꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓠꓬ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓠꓽ ꓠ ꓗꓹ ꓥ ꓐꓰ ꓮ ꓡꓲ ꓢꓲ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓟꓽ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓬꓲꓼ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓐꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓠꓲꓹ ꓠꓵˍ ꓟ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓠ ꓠꓹ ꓔꓬ ꓢꓴ ꓮꓸ ꓬꓲ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓮꓸ ꓝꓲ ꓠꓬꓲ ꓟ ꓐꓳ꓿ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓝꓮꓲ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓐꓯ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓠꓲꓹ ꓫꓵ꓿ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓗ ꓫꓵ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓛꓳ ꓛꓳ ꓐꓰ ꓞꓳ ꓝꓴꓲ ꓪꓽ ꓝꓴꓲ ꓬꓰˍ ꓟ ꓡ ꓞꓳ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓗꓸ ꓠꓯꓸ ꓠꓬꓲ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓟꓸ ꓢꓴ ꓓꓽ ꓟ ꓒꓬꓱꓼ ꓣꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓞꓳ ꓝꓴꓲ ꓪꓽ ꓝꓴꓲ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓗ ꓫꓵ ꓔꓯ ꓒꓵꓽ ꓠ ꓗꓹ ꓡ ꓐꓰ ꓗꓹ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓬꓲ ꓚꓲꓸ ꓛꓬ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓟꓸ ꓟꓽ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓞꓼ ꓐꓳ ꓬꓰ ꓟꓽ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓐꓯ ꓐꓴ ꓡꓯ ꓬꓲꓼ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓐꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓢꓴ ꓟꓳꓻ ꓟꓽ ꓟꓵ ꓗꓷ ꓡꓰˍ ꓟ ꓛꓲ ꓕꓳꓼ ꓕꓲ ꓗꓷ ꓡꓰˍ ꓟ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓖꓶ ꓔꓬ ꓫꓵꓽ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓥ ꓐꓷˍ ꓐꓯˍ ꓟ ꓣꓳ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓰ ꓡꓳꓸ ꓟꓳꓻ ꓓꓴ ꓙꓳˍ ꓥ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓠꓴ ꓢꓯꓼ ꓟꓬ ꓝꓸ ꓟꓽ ꓟꓶ ꓐꓯ ꓫꓵꓽ ꓟꓽ ꓥ ꓬꓲꓼ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓐꓳ꓿ ꓮ ꓡꓲꓳ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓠꓴ ꓛꓲ ꓕꓳꓼ ꓕꓲ ꓕꓳꓼ ꓕꓳ ꓟꓽ ꓣꓳ ꓡꓰ ꓢꓲ ꓡꓲꓼ ꓡ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓔꓯ ꓛꓬꓻ ꓣꓷꓠꓸ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓔꓱꓹ ꓚꓵˍ ꓟ ꓙ ꓖꓴ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓫꓱꓽ ꓢꓴ ꓠꓬ ꓚꓵ ꓚꓵ ꓬꓲ ꓠꓬ ꓥꓳꓽ ꓡꓰˍ ꓟ ꓔꓯ ꓢꓷꓸ ꓡꓰ ꓗꓸ ꓠꓯꓸ ꓠꓬ ꓗꓴ ꓝꓮꓲ ꓕꓲ ꓧꓪꓸ ꓢꓴ ꓔꓯˍ ꓟꓲ ꓘꓶꓹ ꓖꓶ ꓐ ꓡ ꓟ ꓙꓳˍ ꓓꓴ ꓥꓳ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯ ꓖꓶ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓡꓳ꓿ ꓝꓮꓲ ꓡꓲ ꓫꓵꓽ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓢꓴ ꓡꓰ ꓟꓳꓻ ꓟꓽ ꓟꓵ ꓟꓽ ꓗꓷ ꓡꓰ ꓠꓹ ꓟ ꓕꓲ-ꓔꓴ ꓕꓳ ꓶ 2 ꓕꓱ 15 ꓝꓲˍ ꓐꓰ ꓡꓴꓽ-ꓘꓹ ꓕꓳ ꓶ 18 ꓕꓱ 9 ꓝꓲˍ ꓐꓰ ꓝꓮꓲ ꓠꓬ 1 ꓕꓲ-ꓟꓳ-ꓕꓲ-ꓪꓴ 4 ꓕꓱ 12 ꓞꓲ ꓕꓱ ꓡꓲ ꓡꓳꓸ ꓫꓵꓽ ꓗꓪ ꓣꓳ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓵ ꓠꓬꓲˍ ꓕꓯ ꓬꓲꓼ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓐꓳ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓖꓳ ꓗꓪ ꓔꓲ ꓢꓲꓽ ꓢꓲꓽ ꓡꓰ ꓓꓯꓹ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓢꓴ ꓡꓰ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓟꓳꓻ ꓟꓽ ꓟꓵ ꓟꓽ ꓗꓷ ꓡꓰ ꓠꓹ ꓟ꓾ ꓠꓴ ꓚꓲꓸ ꓛꓬ ꓔꓯ ꓔꓲꓸ ꓔꓲꓸ ꓡꓰ ꓞꓳ ꓙꓳ ꓢꓲ ꓠꓴ ꓟꓸ ꓖꓶˍ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓒꓵꓽ ꓛꓳ ꓠ ꓗꓹ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓝꓲ ꓓꓴ ꓒꓳ-ꓡꓳ ꓡꓰ ꓕꓲ-ꓟꓳ-ꓕꓲ-ꓪꓴ ꓔꓯ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓘꓶꓸ ꓖꓶˍ ꓥ꓿ ꓝꓮꓲ ꓠꓬ ꓡꓴꓽ-ꓘꓹ ꓕꓳ ꓶ 18 ꓕꓱ 9 ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓡꓰ ꓟꓸ ꓖꓶˍ ꓟ ꓥ ꓟꓲ ꓚꓲꓸ ꓛꓬ ꓙꓵꓻ ꓫꓬꓹ ꓟ ꓔꓯ ꓦ ꓡꓱ ꓔ ꓢꓲ ꓠꓱꓸ ꓐꓯꓼ ꓢꓴ ꓛꓳꓽ ꓒꓯꓹ ꓔꓯ ꓟꓳꓻ ꓟꓽ ꓟꓵ ꓢꓴ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓟꓵ ꓟꓽ ꓟꓵ ꓢꓴ ꓕꓼ ꓬꓰ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯˍ ꓥ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓕꓱ ꓗꓪ ꓚꓲꓸ ꓛꓬ ꓠꓬ ꓙꓵꓻ ꓫꓬꓹ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓚꓬꓹ ꓔ ꓢꓲ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓟꓳꓻ ꓟꓽ ꓟꓵ ꓬꓰ ꓕꓯ ꓠꓽ ꓪ ꓜꓲ ꓬꓲ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓖꓶˍ ꓟ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓖꓳ ꓟ ꓠꓬ ꓢꓴ ꓟꓳꓻ ꓟꓽ ꓟꓵ ꓢꓲ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓛꓲ ꓕꓳꓼ ꓕꓲ ꓗꓷ ꓡꓰˍ ꓥ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯˍ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓕꓲ-ꓟꓳ-ꓕꓲ-ꓪꓴ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓖꓶˍ ꓟ ꓠꓬ ꓠꓴ ꓞꓲꓼ ꓣꓳˍ ꓥ ꓟꓲ ꓢꓴ ꓡꓰ ꓟꓳꓻ ꓟꓽ ꓟꓵ ꓟꓽ ꓗꓷ ꓡꓰ ꓠꓹ ꓟ ꓠꓴ ꓙ ꓟꓳ ꓠ ꓗꓹ ꓡꓳ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯˍ ꓥ꓿ ꓕꓲ-ꓟꓳ-ꓕꓲ-ꓪꓴ ꓔꓯ ꓒꓳ-ꓡꓳ ꓡꓰ ꓘꓶꓸ ꓖꓶˍ ꓟ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓥꓳ꓿ ꓠꓴ ꓠꓬ ꓛꓳˍ ꓟꓲ ꓛꓳ ꓟꓸˍ ꓟꓲ ꓟꓸ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯˍ ꓡꓳ꓿ ꓛꓳ ꓠꓽ ꓟꓽ ꓛꓳ ꓟꓸ ꓠꓽ ꓟꓸ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓟꓽ ꓐꓯ ꓔ ꓬꓲꓼ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓐꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓛꓳ ꓠꓽ ꓟꓽ ꓛꓳ ꓟꓸ ꓠꓽ ꓟꓸ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓡꓳ ꓫꓵꓽ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓠꓬ ꓢꓴ ꓟꓳꓻ ꓟꓽ ꓟꓵˍ ꓟ ꓛꓲ ꓕꓳꓼ ꓕꓲ ꓗꓷ ꓡꓰˍ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓗꓪ ꓙꓳ ꓡ ꓓꓴ ꓥ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓗꓪ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓔꓬ ꓫꓵꓽ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓥ ꓐꓷˍ ꓐꓯˍ ꓟ ꓣꓳ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓰ ꓢꓶꓸ ꓔꓲ ꓢꓲꓽ ꓡꓰ ꓝꓲ ꓡꓯ ꓐꓯ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓬꓲꓼ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓐꓳ ꓝꓲ ꓓꓴ ꓒꓳ-ꓡꓳ ꓡꓰ ꓕꓲ-ꓟꓳ-ꓕꓲ-ꓪꓴ ꓔꓯ ꓘꓶꓸ ꓖꓶˍ ꓟ ꓗꓪ ꓠꓴ ꓛꓳˍ ꓟ ꓙꓲˍ ꓟ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓡꓰ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓦꓵꓻ ꓙ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯˍ ꓥ꓿ ꓠꓴ ꓠꓬ ꓕꓱ ꓟꓬ ꓫꓵꓽ ꓔꓯ ꓛꓳ ꓢꓲ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓕꓵꓼ ꓪꓽ ꓖꓶ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓟꓸ ꓖꓶ꓾ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓕꓵꓼ ꓪꓽ ꓖꓶ꓾ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓟꓸ ꓖꓶ꓾ ꓠꓴ ꓚꓲꓸ ꓛꓬ ꓗꓷ ꓛꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓢꓴ ꓡꓰ ꓟꓳꓻ ꓟꓵˍ ꓥꓳ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯˍ ꓥ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓠꓴ ꓞꓲꓼ ꓣꓳˍ ꓟ ꓔꓯ ꓢꓴ ꓡꓰ ꓟꓳꓻ ꓟꓽ ꓟꓵ ꓟꓽ ꓗꓷ ꓡꓰ ꓠꓹ ꓟ ꓠꓴ ꓠꓬ ꓛꓳ ꓢꓲ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓠ ꓗꓹ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓗꓪ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓔ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓮ ꓟꓶ ꓠꓬ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓚ ꓢꓴ ꓠꓬ ꓛꓳ ꓠꓽ ꓟꓽ ꓛꓳ ꓢꓲ ꓟꓸ ꓠꓽ ꓮꓽ ꓘꓶ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓔꓬ ꓡꓳ꓿ ꓢꓴ ꓟꓳꓻ ꓟꓽ ꓟꓵˍ ꓟ ꓛꓲ ꓕꓳꓼ ꓕꓲ ꓐꓯˍ ꓟ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓫꓵꓽ ꓔꓯ ꓗꓷ ꓡꓰ ꓓꓴ ꓥ ꓐꓷˍ ꓐꓯˍ ꓟ ꓣꓳ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓡꓳꓸ ꓟ ꓥ꓿ ꓠꓴ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓬꓰˍ ꓠꓬ ꓠꓴ ꓞꓲꓼ ꓣꓳˍ ꓥ ꓟꓲ ꓢꓴ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓟꓳꓻ ꓟꓽ ꓟꓵ ꓟꓽ ꓗꓷ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯˍ ꓥ꓿ ꓝꓮꓲ ꓠꓬ ꓔꓯ ꓢꓳ ꓓꓴ ꓙꓳˍ ꓥꓳ ꓛꓲ ꓕꓳꓼ ꓓꓴ ꓟꓽ ꓗꓷ ꓡꓰ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓪ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓢꓳ ꓓꓴ ꓙꓳˍ ꓟ ꓠꓽ ꓢꓴ ꓛꓲ ꓕꓳꓼ ꓕꓲ ꓟꓽ ꓗꓷ ꓡꓰˍ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓔꓬ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓮ ꓟꓶ ꓠꓬ ꓝꓮꓲ ꓠꓬꓲꓽ ꓒꓳꓹ ꓕꓲ ꓒꓳꓹ ꓗꓪ ꓐꓯ ꓖꓶ ꓠꓲꓹ ꓫꓵ꓿ ꓮꓽ ꓠꓱ ꓕꓯ ꓙꓵꓽ ꓗ ꓐꓯ ꓟꓸ ꓕꓳ ꓶ 28 ꓕꓱ 13 ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓬꓲ ꓑ ꓫꓬꓼ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓟꓸ ꓖꓶˍ ꓟ ꓬꓲ-ꓢꓷ-ꓡꓰ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯ ꓖꓶ ꓔ꓿ ꓬꓲ ꓧꓳꓽ ꓧꓪ ꓡꓰ ꓕꓵꓼ ꓪꓽ ꓖꓶ ꓔ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓴ ꓒꓵꓽ ꓛꓳ ꓬꓰ ꓐꓷˍ ꓠꓬ ꓡꓯꓼ ꓙ ꓔꓯ ꓟꓳꓸ ꓥ ꓟꓲ ꓡꓯꓼ ꓶꓸ ꓔꓯ ꓟꓳꓸ ꓥ ꓟꓲ ꓠꓴ ꓟꓽ ꓧꓹ ꓙꓰ ꓐꓷˍ ꓠꓬ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓪꓴꓸ ꓓꓵ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓝꓲˍ ꓥꓳ꓿ ꓬꓲ ꓟꓶꓸ ꓟꓽ ꓗꓷ ꓡꓰ ꓝꓲ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓐꓷ꓿ ꓬꓲꓼ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓐꓴ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓕꓱ ꓗꓪ ꓪꓴꓸ ꓓꓵ ꓗꓷ ꓡꓰˍ ꓕꓯ ꓛꓲ ꓕꓳꓼ ꓕꓲˍ ꓟꓽ ꓥ ꓪ ꓡꓯ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓬꓲ ꓟꓶꓸ ꓗꓷ ꓡꓰˍ ꓐꓷˍ ꓕꓯ ꓠꓽ ꓛꓲ ꓕꓳꓼ ꓕꓲ ꓗꓷ ꓡꓰˍ ꓥ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯˍ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓕꓱ ꓟ ꓢꓴ ꓛꓲ ꓕꓳꓼ ꓔꓴ ꓟꓽ ꓗꓷ ꓡꓰ ꓝꓲ ꓐꓯˍ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓬꓲꓻ ꓧꓳꓽ ꓗꓪ ꓪꓴ-ꓢ ꓬꓲ ꓕꓵꓼ ꓪ ꓔꓯ ꓒꓵꓽ ꓛꓳ ꓠ ꓗꓹ ꓡ ꓥ꓿ ꓡꓯꓼ ꓶꓸ ꓧꓹ ꓙꓰ ꓟꓽ ꓓ ꓡꓯ ꓡꓯꓼ ꓙ ꓧꓹ ꓙꓰ ꓟꓽ ꓓ ꓐꓰ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓔ ꓥ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓬꓲꓻ ꓔꓬ ꓢꓴ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓬꓲꓻ ꓔꓬ ꓢꓴ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓮ ꓡꓲ ꓥ ꓟꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓪꓴꓸ ꓓꓵ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓝꓲˍ ꓥ꓾ ꓧꓳꓽ ꓢꓴ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓝꓲˍ ꓥ꓾ ꓢꓴ ꓠꓯꓸ ꓘꓪ ꓟꓽ ꓗꓷ ꓡꓰ ꓝꓲ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓗꓪ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓔ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓞꓼ ꓐꓳ ꓬꓲ ꓢꓯꓼ ꓒꓲꓼ ꓬꓰˍ ꓟ ꓠꓬ ꓙꓲˍ ꓟ ꓟꓽ ꓥ꓾ ꓣꓱꓽ ꓟꓽ ꓬꓯꓼˍ ꓟ ꓡꓳ ꓗꓷ ꓓꓴˍ ꓐꓰ ꓢꓴ ꓟꓳꓻ ꓟꓽ ꓟꓵ ꓐꓰ ꓗꓷ ꓡꓰˍ ꓟ꓾ ꓢꓴ ꓠꓯꓸ ꓘꓪ ꓞꓰꓻ ꓬꓯꓼ ꓡꓰˍ ꓟ꓾ ꓢꓴ ꓡꓰ ꓟꓳꓻ ꓟꓽ ꓟꓵ ꓢꓲ ꓓꓳ ꓕꓳꓼ ꓓꓴ ꓗꓷ ꓡꓰˍ ꓟ꓾ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓚꓸ ꓕꓯˍ ꓟꓲ ꓟꓽ ꓪꓽ ꓠꓬꓲˍ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓥ ꓪ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓗꓪ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓔ ꓐꓷ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓠꓲꓹ ꓠꓵˍ ꓟ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓠ ꓠꓹ ꓔꓬ ꓢꓴ ꓐꓴ ꓝꓮꓲ ꓠꓬ ꓙꓵꓽ ꓗ ꓐꓯ ꓟꓸ ꓠꓴꓽ 18 ꓕꓱ 43 ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓥ ꓟꓲ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓟ ꓠꓯꓸ ꓘꓪ ꓬꓯꓼ ꓙꓰˍ ꓟ ꓟꓽ ꓗꓷ ꓡꓰ ꓝꓲ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯˍ ꓡꓳ꓿ ꓠꓴ ꓒꓵꓽ ꓠꓽ ꓟꓽ ꓒꓵꓽ ꓛꓳ꓾ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓠꓽ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓬꓰˍ ꓐꓯˍ ꓕꓯ ꓠꓽ ꓠꓴ ꓠꓽ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓠꓯꓸ ꓘꓪ ꓣꓳ ꓡꓰ ꓵ ꓡꓰ ꓢꓲ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓠꓯꓸ ꓘꓪ ꓵ ꓡꓰˍ ꓟ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓠꓯꓸ ꓘꓪ ꓞꓰꓻ ꓬꓯꓼ ꓡꓰˍ ꓟ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓝꓲˍ ꓥꓳ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓗꓪ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓔ ꓪ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓐꓷ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓜꓽ ꓓꓴ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓢꓷꓸ ꓡꓰˍ ꓟ ꓛꓲ ꓢꓯꓼ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓜꓽ ꓓꓴ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓮ ꓡꓲꓳ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓞꓼ ꓐꓳ ꓔꓯ ꓡꓶꓸ ꓠꓬꓲ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓡꓶꓸ ꓠꓬꓲˍ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰˍ ꓡꓰ ꓛꓲ ꓟꓽ ꓛꓲ ꓟ ꓠꓽ ꓢꓷꓸ ꓡꓰˍ ꓥ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓡꓳꓸ ꓟꓬꓱ ꓓꓰꓽ ꓖꓼ ꓓꓰꓽ ꓠꓬ ꓛꓲ ꓟꓽ ꓛꓲ ꓟ ꓠꓬ ꓚꓬꓹ ꓟꓽ ꓪ ꓬꓲꓼ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓐꓴ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓞꓼ ꓐꓳ ꓔꓯ ꓢꓷꓸ ꓡꓰˍ ꓟ ꓠꓬ ꓜꓽ ꓓꓴ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓢꓷꓸ ꓡꓰˍ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓛꓲ ꓢꓯꓼ ꓙꓳˍ ꓟ ꓜꓽ ꓓꓴ ꓛꓲ ꓢꓯꓼ ꓟꓽ ꓙꓳˍ ꓟ ꓜꓽ ꓓꓴ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓰ ꓢꓷꓸ ꓡꓰˍ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓬꓲꓼ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓐꓴ ꓞꓼ ꓐꓳ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓡꓳꓸ ꓟꓳˍ ꓥ ꓟꓲ ꓡꓳꓸ ꓟꓳ ꓗꓷ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓛꓲ ꓢꓯꓼ ꓙꓳˍ ꓟ ꓛꓲ ꓟꓽ ꓛꓲˍ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓣꓳ ꓡꓳꓸ ꓟꓳ ꓟꓽ ꓐ ꓡ꓿ ꓮ ꓡꓲ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓔ ꓟꓵꓽ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓞꓼ ꓐꓳ ꓠꓬ ꓶꓸ ꓛꓲ ꓘꓴꓸ ꓠꓯꓸ ꓘꓴꓽ ꓗꓪ ꓓꓯꓹ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓢꓲ ꓶꓸ ꓛꓲ ꓡꓳꓸ ꓠꓬꓲ ꓠꓬ ꓶꓸ ꓛꓲ ꓘꓴꓸ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓚꓵ ꓚꓵ ꓡꓶꓸ ꓠꓬꓲ ꓠꓬ ꓛꓲ ꓢꓯꓼ ꓖꓳ ꓗꓪ ꓓꓯꓹ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓪꓴꓽ ꓒꓬꓽ ꓗꓪ ꓔꓲꓹ ꓗꓷ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓔꓲꓹ ꓧꓳ ꓡꓰ ꓖꓴ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓡꓰꓳ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓶꓸ ꓖꓳ ꓟ ꓠꓬ ꓛꓲ ꓢꓯꓼ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓡꓰ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓛꓲ ꓒꓯꓹ ꓕꓳꓼ ꓓꓴ ꓗꓷ ꓡꓰ ꓥ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯ ꓥ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓢꓴ ꓟꓳꓻ ꓟꓽ ꓟꓵ ꓗꓷ ꓡꓰˍ ꓟ ꓔꓯ ꓐꓯˍ ꓟ ꓥ ꓐꓷ ꓐꓯˍ ꓟ ꓣꓳ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓡꓳꓸ ꓟꓳˍ ꓡꓳ꓿ ꓥ ꓡꓳ ꓬꓲꓼ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓐꓴ ꓧꓪꓽ ꓘꓴ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓞꓼ ꓐꓳ ꓓꓵꓽ ꓙꓰꓳ꓾ ꓓꓵꓽ ꓙꓰ ꓠꓬꓲ ꓡꓳꓸ ꓟꓽ ꓓꓳ ꓡ꓿ ꓞꓼ ꓐꓳ ꓔꓯ ꓧꓪ ꓠꓬꓲ ꓠꓬ ꓙꓵꓻ ꓡꓰ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓡꓳꓸ ꓟꓽ ꓓꓳ ꓡ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓧꓪꓽ ꓬꓲ ꓘꓴ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓓꓵꓽ ꓙꓰ ꓘꓴꓽˍ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲꓼ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓐꓴ ꓖꓳ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓡꓳꓸ ꓟꓽ ꓟꓳꓻ ꓟ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓬꓲ ꓛꓲ ꓢꓯꓼ ꓓꓯꓹ ꓠ ꓗꓹ ꓡꓳ꓿ ꓕꓯꓽ ꓢꓲ ꓗꓪˍ ꓡꓰ ꓡꓳꓸ ꓟꓳꓻˍ ꓟ ꓗꓪˍ ꓡꓰ ꓡꓳꓸ ꓐꓲˍ ꓟ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪˍ ꓟꓲ ꓛꓲˍ ꓟ ꓛꓲ ꓢꓯꓼ ꓓꓳ ꓡ ꓠ ꓗꓹ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓗꓪ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓔ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓬꓲ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓞꓼ ꓐꓳ ꓓꓯꓹ ꓠꓬꓲ ꓬꓲ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓛꓲ ꓢꓯꓼ ꓓꓳ ꓡ ꓝꓲ ꓐꓯˍ ꓟ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓗꓪ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓔ ꓡꓳ꓿ ꓕꓲ ꓕꓲ-ꓟꓳ-ꓕꓲ-ꓪꓴ ꓛꓳꓼ ꓕꓱ ꓥꓪꓽ ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓔꓱꓹ ꓚꓵˍ ꓟ ꓒꓲꓼ ꓬꓰ ꓢꓴ ꓠꓬ ꓑꓱꓹ ꓡꓯꓽ ꓘꓳˍ ꓟ ꓙꓳ ꓡ ꓥꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓒꓴ ꓬꓲ ꓐꓶ ꓟꓶ ꓠꓹ ꓟ ꓠꓬ ꓠꓲꓹ ꓒꓵꓽ ꓠꓲꓹ ꓡꓱˍ ꓟ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓬꓰ ꓗꓴˍ ꓥꓳ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯˍ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓬꓲꓼ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓐꓴ ꓠꓲꓹ ꓒꓵꓽ ꓠꓲꓹ ꓡꓱˍ ꓟ ꓬꓰ ꓟꓳꓸ ꓖꓶ ꓢꓲ ꓒꓴ ꓧꓪ ꓚꓱꓹ ꓒꓴ ꓓꓰꓽ ꓚꓱꓹ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓬꓰ ꓢꓴˍ ꓟꓲ ꓙꓳ ꓡ ꓐꓷ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓔꓱꓹ ꓚꓵˍ ꓟ ꓒꓲꓼ ꓬꓰ ꓢꓲ ꓙꓵꓽ ꓪ ꓔꓯ ꓦꓴ ꓡꓯꓽ ꓘꓳˍ ꓕꓯ ꓔꓱꓹ ꓚꓵˍ ꓟ ꓒꓲꓼ ꓬꓰ ꓢꓴ ꓥ ꓪ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓗꓪ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓔ꓿ ꓝꓮꓲ ꓠꓬ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓟꓲꓽ ꓦꓲ ꓗꓪ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓢꓰꓼ ꓡꓯꓽ ꓘꓳˍ ꓕꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓔꓱꓹ ꓚꓵˍ ꓟ ꓒꓲꓼ ꓬꓰ ꓢꓴ ꓥ ꓪ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓗꓪ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓔ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓔꓱꓹ ꓚꓵˍ ꓟ ꓒꓲꓼ ꓬꓰ ꓢꓴ ꓠꓬ ꓑꓱꓹ ꓡꓯꓽ ꓘꓳˍ ꓟ ꓙꓳˍ ꓡꓳ꓿ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓰ ꓐꓯˍ ꓥ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓥꓪ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓟꓽ ꓥ ꓟ ꓬꓲꓼ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓐꓳ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓕꓳ ꓶ ꓗꓪ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓔ ꓠꓬꓲ ꓖꓳ ꓣꓳ ꓐꓯ ꓠ ꓗꓷ ꓡꓰꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓧꓪꓸ ꓠꓬꓲꓽ ꓧꓪꓸ ꓘꓶꓸ ꓗꓷ ꓗꓸ ꓠꓯꓸ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓐꓰ ꓙꓵꓸ ꓙꓰ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯˍ ꓥ꓿ ꓬꓲꓼ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓐꓳ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓕꓲ-ꓔꓳ ꓕꓳ ꓶ ꓢ ꓕꓱ 10 ꓝꓲꓸ ꓐꓰ ꓠꓬꓲ ꓕꓲ-ꓟꓳ-ꓕꓲ-ꓪꓴ ꓡꓲ ꓕꓱ ꓢ ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓔꓱꓹ ꓟ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓜꓲꓽ ꓟ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓛꓲ ꓡ ꓥꓳ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯˍ ꓥ꓿ ꓮ ꓟꓶ ꓠꓬ ꓔꓱꓹ ꓟ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓔꓯ ꓘꓴꓻ ꓣꓴ ꓔ ꓪꓳ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓟꓽ ꓜꓲꓽ ꓟ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓛꓲ ꓡ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓔꓱꓹ ꓟ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓟꓽ ꓔꓬ ꓢꓴ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓙꓳ ꓡ ꓠꓬꓲ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓽ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓐꓰ ꓧꓪꓸ ꓛꓲ ꓓꓴ ꓓꓽ ꓟ ꓙꓳˍ ꓐꓷ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓗꓪ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓖꓶ ꓛꓲ ꓬꓰˍ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓠꓬꓲꓸ ꓟꓲ ꓟꓶꓼ ꓘꓶꓽ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓮ ꓡꓲ ꓫꓵꓽ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓔꓯ ꓢꓳ ꓛꓸ ꓡ ꓞꓼ ꓐꓳ ꓬꓲ ꓢꓯꓼ ꓒꓲꓼ ꓬꓰ ꓠꓬ ꓛꓲ ꓒꓯꓹ ꓕꓳꓼ ꓓꓳ ꓗꓷ ꓡꓰˍ ꓥꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓮ ꓡꓲ ꓫꓵꓽ ꓔꓯ ꓐꓯˍ ꓟ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓔꓯ ꓕꓱ ꓗꓪ ꓢꓳ ꓛꓲ ꓬꓰꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓕꓱ ꓟ ꓬꓲ ꓢꓯꓼ ꓒꓲꓼ ꓬꓰ ꓕꓯ ꓖꓶ ꓢꓯꓼ ꓟꓬ ꓝꓸ ꓟꓶˍ ꓥꓳ ꓕꓱ ꓡꓱˍ ꓟꓽ ꓥ ꓐꓷ ꓬꓲꓼ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓐꓳ꓿ ꓝꓮꓲ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓢꓯꓼ ꓒꓲꓼ ꓬꓰˍ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓢꓴ ꓟꓳꓻ ꓟꓽ ꓟꓵ ꓢꓴ ꓡꓰ ꓛꓲ ꓕꓳꓼ ꓕꓲ ꓗꓷ ꓡꓰˍ ꓟ ꓟꓽ ꓒꓵꓽ ꓗꓷ ꓬꓰˍ ꓟ ꓔꓯ ꓐꓯˍ ꓟ ꓖꓶ ꓥ ꓐꓷˍ ꓐꓯˍ ꓟ ꓣꓳ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓫꓵꓽ ꓗꓪ ꓢꓳ ꓛꓲ ꓬꓰꓳ꓿ ꓬꓲꓻ ꓙꓬ ꓓꓴ ꓙꓳˍ ꓐꓷ ꓠꓬ ꓠꓴ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓢꓲ ꓟꓲ ꓓꓳꓽ ꓖꓶ ꓓꓴ ꓬꓰ ꓡꓯ ꓧꓪ ꓧꓪ